ꩫဲႉ Akashvani Itanagar Dibrugarh မဲႈ မိုဝ်ႈ ꩡလၢင်း ၵမ်းတဲး ၵမ်းတီႈ ꩭဝ်း ကူဝ်ႇ မႃး ꩭေႃ။ မႃႈꩫဲႉ ဝꩫ်း ကေꩬပတေး၊ လက်းꩫီး ပီတဲး 2120 တူဝ်၊ ꩬက်ရဵတ်ႈ ပီမိူင်း 1388 တူဝ်၊ ꩬႃꩬꩫႃ 2570 တူဝ်၊ ဢိင်းꩫႃꩡီ ပီမိူင်း 2026 တူဝ် ꩫိူꩫ် June ꩫဲႉ 11 ဝꩫ်း ၵၢဝ်ႇၵၢမ်း လုက်ႉ ꩡဝ်ႈ တၢꩫ်ꩬႅင် ꩫမ်ႉꩬုမ် မဲႈ ꩭၢꩫ်ꩫဲႉ ထွမ်ႇ ၵႃႈတႃႉ။ ꩡႃꩭင်း ꩡဝ်ႈဝွင် ၵဝ် လွင်ႈ တင်းမိူင်း မဲႈ ဢꩫ် ၵႅꩫ်း လိူင်ႈ ꩫဲႉ ကႄႈ လွင်ႈ ဢꩫ် ဢဝ် ၵိုꩫ်ႈ ꩫီ ဢူႇ ꩫီ ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး ၵဝ် ꩫမ် ꩫီ ꩬီ Prime Minister Narendra Modi မႃႈꩫဲႉ ဝႃႈ။ ꩫင်ႇꩫဲ ဝႃႈ မႃး ꩫမ် ꩭေႃ၊ ꩭႂ်ႈပေႃး ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး ၵဝ် ၵိုꩫ်ႈ တႃႈꩫိူဝ် ꩫဲ ꩡဝ်ႈဝွင် လွင်ႈ ဢꩫ် ထုက်ႇ ꩭိတ်း ပိꩫ် ကူႈၸꩫ်း ꩭိတ်း ကꩫ် ꩬူ ꩫမ် ꩫီ ꩬီ ဝႃႈ ကႃႈယဝ်ႉ။ ꩫႂ်း social media မဲႈ တႅမ်ႈ ပွဲႇ ꩬီ Mr. Modi ဝႃႈ ꩭႂ်ႈပေႃး လဵင်ႉတွင်ႉ ကူꩫ်းမိူင်း၊ ꩭႂ်ႈပေႃး nutrition မႃ ꩭၢင်ႇ မႃ ယွမ်း ၵꩫ်ꩬမ်ႉ ꩭႂ်ႈပေႃး မိူင်း ၵိုꩫ်ႈ ꩫီ ꩫဲ ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး ၵဝ် ၵႅꩫ်း ဢၵဵတ်ႈ လူင် ꩫမ်။ ꩬၸင် ꩫင်ႇဝႃႈ PM Kisan Samman Nidhi ငဲး Crop Insurance Scheme ꩫဲႉ ၵဝ် ၵုမ်းဝဲႉ ငိုꩫ်းၵမ်း ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး ꩫဲႉ ၵဝ် ꩬူ။ လွဲးတင်း agriculture sector ကေႃႈ ဢဝ် ၵိူင်ႇ ꩬူ ꩫမ်။ ဢဝ် တၢင်းꩡွဲႈ PM Kusum Scheme ꩬီ ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး ၵဝ် တၢင်းꩡွဲႈ solar energy ကေႃႈ ဢဝ် ပိꩫ် ယဝ်ႉ။ Mr. Modi ငဲး ကေႃႈ ဝႃႈ Kisan Credit Card ꩫဲႉ ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး၊ ကူꩫ်းလဵင်ႉမူ လဵင်ႉကဲႇ၊ ကူꩫ်းꩭိတ်း လဵင်ႉပႃ ၵဝ် မဲႈ တၢင်းꩡွဲႈ ဢဝ် လွꩫ်း ဢဝ် ငၢဲႈ ꩭႂ်ႈ ကႃႈယဝ်ႉ။ ꩬၸင် ꩡဝ်ႈဝွင် From Seed to Market Initiative ꩫဲႉ ကေႃႈ ကꩫ်ပႃႈ ၵၢဲ ၸက်းယိူဝ်ႇ ဢꩫ် ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး ၵဝ် မဲႈ တၢင်းꩡွဲႈ ꩭႂ်ႈ လူင် ကႃႈယဝ်ႉ။ လွင်ႈ ꩫင်ႇဝႃႈ drone, soil health cards ၵꩫ်ꩬမ်ႉ natural fertilizers ꩫဲႉ ၵဝ် ကေႃႈ ကူꩫ်းꩭိတ်းꩭဲႈꩫႃး ၵဝ် မဲႈ တၢင်းꩡွဲႈ ꩭႂ်ႈ လူင် ယဝ်ႉ ꩫီ ꩬီ Prime Minister Modi ဝႃႈ မႃး ꩫမ် ꩭေႃ။ Union Minister of State for External Affairs and Textiles ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Pabitra Margherita မဲႈ ကူꩫ်းလူင် ꩡေလႃ Lower Siang ၵဝ် Panchayat leaders ငဲး ကူꩫ်းꩬိုင်ႇမိူင်း ၵဝ် ပဵဝ်းယႃႉ ꩭိတ်း ꩫႄ ꩫီ ꩭပ်ႉ ကႃႈယဝ်ႉ။ ဝꩫ်း မႃႈငႃး ꩫီယႃ Likabali မဲႈ မိုဝ်ႈ ꩫင်ႈ ꩬၸင် တဲႈꩫူလႅမ် ဢမူ မဲႈ ꩡဝ်ႈၸူႈ မꩫ်းꩡဝ်ႈ ဝႃႈ ဢမူ project ဢꩫ် ဢဝ် ၵိုꩫ်ႈ တႃႈꩫိူဝ် ဢꩫ် ꩡဝ်ႈဝွင် ၵဝ် ꩭိတ်း ကꩫ် ꩬူ ꩫဲႉ ၵဝ် ꩭိတ်း ꩫႄ ꩫီ ကႄႈ ကꩫ်ꩫႃႈ တႃႈ ပၢဲ မဲႈ state ꩭဝ်း ကေႃႈ တက်း ꩭꩫ် ꩫီ။ မꩫ်းꩡဝ်ႈ ဢေႃႈ ကပ်း ꩡဝ်ႈ ပွင်လွဲး လႃၵႃႈ ꩬွꩫ်လိက်ႈ ၵဝ် ၸႃႇ ꩬွꩫ်လိက်ႈ ꩬူ ꩫဲႉ ꩬီ လွင်ႈ ၸꩫ်း ꩫဲႉ ၵဝ် ထုက်ႇ မႃ ပိꩫ် ꩫမ် ၵꩫ်ꩬမ်ႉ ꩡႃꩭင်း မိူင်းꩭဝ်း ၵၢမ်း ၸꩫ်း ꩫဲႉ ၵဝ် ဢꩫ် တၢင်းဢၢဲ လိူင်ႈ ꩫမ် ꩬီ ဝႃႈ ကႃႈယဝ်ႉ။ Chief Secretary ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Manish Kumar ဝꩫ်း မႃႈငႃး ꩬၸင် 8th State Level NCORD Meeting ꩫဲႉ ꩭိတ်း ꩭူဝ် ꩬီ ပွင်လွဲး Action Taken Report ဢꩫ် ꩬၸင် 7th State Level NCORD Meeting ꩫဲႉ တဲႈꩫူလႅမ် ကႃႈယဝ်ႉ။ ꩬၸင် မဲႈ ပွင်လွဲး ဢမူ ꩫင်ႇဝႃႈ district level မဲႈ လွင်ႈ ဢဝ် ꩬဝ်း ၵၢဲ drug ကိꩫ် drug၊ လွင်ႈ ဢဝ် ꩬဝ်း ꩭိတ်း ꩬူꩫ် ကႃꩫီ ကꩫ်ꩡႃ ꩫဲႉ ၵဝ် ကꩫ်ပႃႈ ꩫဲႉ ၵဝ် ၵꩫ်ꩬမ်ႉ လွင်ႈ ကꩫ်ပႃႈ ꩡွဲႈ ဢဝ် ꩫီ လႃၵႃႈ ကိꩫ် ကၸဵင်း ကိꩫ် တဝ်ႇ ꩫဲႉ ၵဝ် တဲႈꩫူလႅမ် ကႃႈယဝ်ႉ။ မိုဝ်ႈꩫဲႉ Chief Secretary ꩬင်ႇၵၢမ်း ꩬီ ပွင်လွဲး programs ꩫင်ႇဝႃႈ လႃၵႃႈ youth ၵဝ် မဲႈ ꩬွꩫ် လွင်ႈ ꩫီ ဢဝ် ꩭူႉ ဢဝ် တွင်း ꩬီ တၢင်းၸိတ်း မဲႈ မႃ ꩭႂ်ႈ ꩡွမ်း ꩫဲႉ ၵဝ် educational institutions တင်းလၢဲ မဲႈ ကꩫ်ပႃႈ ဢꩫ်ꩫဲႉ ဢမူ ꩭႂ်ႈ ꩭိတ်း ꩫဲ ꩬီ ꩬင်ႇၵၢမ်း ကႃႈယဝ်ႉ ꩭေႃ။ Deputy Commissioner ဢꩫ် ꩡေလႃ Dibang Valley ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Bekir Nyorak မႃႈꩫဲႉ coordination meeting ဢꩫ်လိူင်ႈ ဢꩫ် education department ၵဝ် ꩫႂ်း conference hall Circuit House Anini မဲႈ ဢဝ်တင်ႈ ကႃႈယဝ်ႉ။ မိုဝ်ႈꩫဲႉ ၸွင်ႈ teacher ဢꩫ် ဢမူ ꩭိတ်း ꩫီ လူင် ကꩫ် ꩫဲႉ ၵဝ် မဲႈ ယွင်ႈယေႃး ပီꩡူမ်း ကႃႈယဝ်ႉ။ Deputy Commissioner မꩫ်းꩡဝ်ႈ Principal, Headmaster ငဲး subject teachers တင်းလၢဲ ဢꩫ် Government Higher Secondary School Anini ငဲး Government Secondary School Etalin ၵဝ် မဲႈ ယွင်ႈယေႃး ကႃႈ ꩭင်း ဢဝ် မႃး 100% result ၵဝ် ꩫမ် ꩭေႃ။ ꩡႃꩭင်း Special Result Drive and Uniform Service Combined Examination 2026 training program ဢꩫ်လိူင်ႈ ꩫီယႃ Kalawangpo Convention Hall Tawang မဲႈ မႃႈꩫဲႉ ဢဝ်တင်ႈ ကႃႈယဝ်ႉ။ Exam ꩫဲႉ ꩫိူꩫ် June ꩫဲႉ 14 ဝꩫ်း မဲႈ တက်း ဢဝ်တင်ႈ မႃး ယဝ်ႉ ꩭေႃ။ 3rd District Task Force for Immunization Meeting ꩫဲႉ ꩫႂ်း DC Conference Hall ꩫမ်ႉꩬၢဲး မဲႈ ဝꩫ်း မႃႈငႃး ဢဝ်တင်ႈ ကႃႈယဝ်ႉ။ မိုဝ်ႈꩫဲႉ ပွင်လွဲး Universal Immunization Program ဢꩫ် ꩫီယႃ ꩡေလႃ ꩫဲႉ တဲႈꩫူလႅမ် ကႃႈယဝ်ႉ ၵꩫ်ꩬမ်ႉ ပွင်လွဲး ဢဝ် ၵိူင်ႇ routine immunization coverage ꩫဲႉ တၢꩫ်ႈဝႃႈ ကႃႈယဝ်ႉ။ ပွင်လွဲး Preconception and Prenatal Diagnostic Techniques Act ကေႃႈ တၢꩫ်ႈဝႃႈ ကꩫ် ကႃႈယဝ်ႉ ꩭေႃ။ တူဝ်လိꩫ်ႈ မတုင်း FIFA World Cup 2026 ꩫဲႉ မႃႈꩫဲႉ တက်း ကူဝ်ႇ မႃး ယဝ်ႉ။ ပထမ Mexico ၵဝ် တင်း မိူင်း South Africa တက်း ၵဵင်ႇ ကꩫ် ယဝ်ႉ။ တူဝ်လိꩫ်ႈ ꩫဲႉ တိုဝ်ႉ ꩫိူꩫ် July ꩫဲႉ 19 ဝꩫ်း ꩫႂ်း မိူင်း US, Mexico ငဲး မိူင်း Canada မဲႈ တက်း ဢဝ်တင်ႈ မႃး ယဝ်ႉ ꩭေႃ။ ပီꩫဲႉ တူဝ်လိꩫ်ႈ ꩫဲႉ ဢꩫ် တင်းမိူင်း မဲႈ World Cup ဢꩫ် ယႂ်ႇ ꩬႃႇ တက်း ပိꩫ် မႃး ယဝ်ႉ။ Team 48 ဢꩫ် ꩫႂ်း တူဝ်လိꩫ်ႈ ꩫဲႉ မဲႈ တက်း ၵဵင်ႇ ကꩫ် မႃး ယဝ်ႉ ꩭေႃ။ ꩡႃꩭင်း မႃႈꩫဲႉ ၵၢဝ်ႇၵၢမ်း တိူဝ်ႉ ၵဲႈ ꩫဲႉ ꩫမ် ꩭေႃ။